پنجابی یونین دی چھتر چھاویں پنجاب ہاؤس وچ منی پرمنی شاعرہ صائمہ الماس دے نال شام منائی گئی، جس دی صدارت جان کاشمیری تے نظامت حسن بانو ہوراں کیتی، جد کہ اچیچے پروہنے ڈاکٹر رفیق خان ہوری سن۔ رلتیاں گل بات کردے آکھیا کہ صائمہ الماس چنگی شاعرہ ہون دے نال نال بہترین شخصیت دی وی حامل نیں۔ اوہناں ہمیشہ سچ لکھیا۔ تے صائمہ الماس صاحبہ، ماشاءاللہ، سوہنا چنگا لکھدیاں نیں۔ تے اک اچھا انسان، اچھی روح، ہمیشہ جدوں ملے پیار، محبت اور عزت نال ہی ملدے نیں۔ تے اج دی شام ایہناں دے ناں ہے۔ تے ڈھیر ساریاں دعاواں نیں کہ اللہ تعالیٰ ایہناں نوں صحت سلامتی دے، مزید کامیابیاں اور برکتاں عطا کرے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کس مقام پر ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت عزت سے نوازا ہے۔ یہ اس اللہ کا کرم ہے ان پہ۔ اور بہت اچھی وہ شاعرہ ہیں اور سب کے ساتھ وہ مخلص ہیں۔ ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ سب کے ساتھ مخلص ہیں اور بہت خوبصورت شاعرہ ہیں، ہر دل عزیز شاعرہ ہیں۔ صائمہ دے وچ اللہ تعالیٰ نے اک صفت پائی ہے، ایہہ انسان نواز ہے۔ ایہہ غم یعنی تے ہوندا نا، اس لحاظ نال یعنی پہلی سٹیج تے ہے سی نا کہ غمِ جاناں، غمِ دوراں، چل تن سٹیجز نیں میری، یعنی میرے نزدیک شاعری دیاں۔ پہلی سٹیج غمِ جاناں، دوسری سٹیج غمِ دوراں، جیہدے وچ دوسریاں دے واسطے فیل کرو تسیں، اور تیسری سٹیج ہے تصوف دی۔ صائمہ الماس جب شعر پڑھتی ہے تو اس میں خود اعتمادی کی انتہا ہوتی ہے۔ جس شخص میں خود اعتمادی نہ ہو، وہ اچھا شعر بھی ضائع کر دیتا ہے۔ اور جس شخص میں، جس شاعرہ میں، جس شاعر میں خود اعتمادی ہو، وہ کمزور شعر کو بھی بہت اچھا پڑھ لیتی ہے۔ تو اس کے تو شعر ہی بہت اچھے ہوتے ہیں۔ اور یہ جو دل، اس کو علم ہے کہ دل جو حرکت ہے، وہ تمام مسائل کا ماخذ بھی ہے، ان کا مصدر بھی ہے۔ دل سے ہی سب چیزیں نکلتی ہیں، جو کہیں تصوف میں ڈھل جاتی ہے، کہیں معاشرتی ٹوٹ پھوٹ کی نذر ہو جاتی ہے۔ تو یہ سب کچھ ہے، لیکن اس نے اپنے انداز میں کیا۔ ضروری تو نہیں کہ ماتھے پہ کوئی ایک اشتہار لگا لے کہ میں یہ ہوں، یہ ہوں۔ نہیں، وہ سب کچھ ہے۔ وہ جو کہتا ہے کچھ نہیں میں، وہ سب کچھ ہے صائمہ۔ صائمہ کا کوئی متبادل نہیں ہے، اس کو ریپلیس کرنے والا کوئی آدمی نہیں ہے، کوئی خاتون نہیں ہے، کوئی شاعرہ نہیں ہے۔ ایہہ ساڈی عزت افزائی اے اور پنجاب ہاؤس دا اعزاز اے کہ اینی اچھی اور خوبصورت شاعرہ دے اعزاز وچ اسیں اک شام دا اکٹھ کیتا اور اوہدے وچ بہت سارے دوستاں رلت کیتی۔ میں سارے آن والے دوستاں دا وی شکریہ ادا کرنا، اوہناں نوں جی آیاں نوں وی آکھنا، اور صاحبِ شام محترمہ صائمہ الماس دا وی شکر گزار ہاں کہ اوہ تشریف لے آئیاں تے ساڈا مان ودھایا۔ اور بالخصوص جناب جانِ من جان کشمیری صاحب دا مشکور ہاں کہ اوہناں اس تقریب دا ایتھے اہتمام کر کے سانوں خدمت دا موقع فراہم کیتا۔ ایس موقع اتے مشاعرے دا آہر وی کیتا گیا، جیہدے وچ وکھو وکھ شہراں توں آئے شاعراں اپنا کلام سنا کے بھرویں داد وصولی۔ جیہڑا راہیں چھڈ جاندا اے، جیہڑا راہیں چھڈ جاندا اے، بندے دا اوہ وی نہیں ہوندا۔ تے حسن تریہہ پئی جنی ہووے، حسن تریہہ پئی جنی ہووے، اپنا لہو تے پی نہیں ہوندا۔ تے پھٹ جگر دا سی نہیں ہوندا، تیرے باجھوں جی نہیں ہوندا۔ فٹ میں اوہدی یاد نوں سینے لا لینا، دل دی کنڈی جد وی اوہ کھڑکاندی اے۔ فٹ میں اوہدی یاد نوں سینے لا لینا، دل دی کنڈی جد وی اوہ کھڑکاندی اے۔ کاہنوں وہماں دے وچ کھبھیا رہنا ایں ناز، ایہہ نکھٹی سوچ وی عمر گھٹاندی اے۔ ہن تے کوئی اک دوجے تے وسدا نئیں، تینوں کیوں بھروسے بے اعتبار دے نیں۔ اوس دور دے رانجھے مجھاں چاریاں سن، اوس دور دے رانجھے مجھاں چاریاں سن، ایس دور دے رانجھے بندے چاردے نیں۔ آنکھوں کے ساتھ ساتھ گواہی یہ دل کی ہے، سچ بات ہے کہ جھوٹ بہانہ نہیں لگا۔ اور سورج سنوارے، یہ میڈم کے لیے اسپیشلی، سورج سنوارے حسنِ عقیدت سے صائمہ۔ سورج سنوارے حسنِ عقیدت سے صائمہ، کرنوں کا اس کے ہاتھ میں شانہ نہیں لگا۔ اور بڑی جاچ دے نال نشان گڈے، بڑی جاچ دے نال نشان گڈے، پاتر تیر نے اتے کمان وارث۔ اور پھل فقر تے حکمت دے کھڑن اودوں، پھل فقر تے حکمت دے کھڑن اودوں، جدوں آؤندا ہے وچ وجدان وارث۔ اودھر خودی گمان نشان نہ رہے، وگیا فقر دا جدھر طوفان وارث۔ اوہنوں پورا ویکھ لیا تے مر جاواں گا۔ اوہنوں پورا ویکھ لیا تے مر جاواں گا۔ ایسے لئی میں ماسا ماسا ویکھ رہیا واں۔ اوہنوں پورا ویکھ لیا تے مر جاواں گا۔ ایسے لئی میں ماسا ماسا ویکھ رہیا واں۔ اوہدے مکھ تے منگواں ہاسا ویکھ رہیا واں۔ میں تصویر دا دوجا پاسا ویکھ رہیا واں۔ سیاست دی ایہہ دوڑ نرالی، کرسی دے چکر وچ نے سارے پاگلاں وانگوں۔ لڑدے، بھڑدے، ڈگدے، اٹھدے، لڑدے، بھڑدے، ڈگدے، اٹھدے، کھیڈدے سیاست کبڈیاں وانگوں۔ ہنجو لاڑا بن کے آیا، ہنجو لاڑا بن کے آیا، سدھراں نے پرنائی شام۔ ہنجو لاڑا بن کے آیا، سدھراں نے پرنائی شام۔ شام جٹھانی سوچاں دی اے، آساں دی بھرجائی شام۔ کرب و بلا سے گزرے کب ہو، پانی پانی کیا کہتے ہو؟ پیار کا مطلب جانتے ہو نا؟ پیار کا مطلب جانتے ہو نا؟ اور معانی کیا کہتے ہو؟ عشق میں صدیاں کٹ جاتی ہیں، عشق میں صدیاں کٹ جاتی ہیں، ایک جوانی کیا کہتے ہو؟ یا حی یا قیوم سوہنا، دکھ دور ہوندے یا غفار پڑھیاں۔ تے رب کہیا، رب کہیا، درود جیہا نہ ورد کوئی۔ رب کہیا، درود جیہا نہ ورد کوئی۔ کراں کرم، کراں کرم لکھاں لگاتار پڑھیاں۔ ٹپ گئی مہنگائی ہن سراں اتوں، ویکھو جنوں وی اوہ رولا پائی جاندا۔ دال نال وی ہوئے نہ ڈنگ پورا، ہوکے کھا کھا وقت لنگھائی جاندا۔ پان پت نہ گھیو نے رہن دتی، اوئے بل بجلی دا خاک اڑائی جاندا۔ ساغر، آٹا غریباں نے کی کھانا، ہن تے آٹا غریباں نوں کھائی جاندا۔ لوکی آپس وچ وی اکھ ملاندے نئیں، جس طرح اک دوجے دے کانے ہو گئے نیں۔ ساڈے ہنجو، دکھڑے، چیکاں، درد وفا، ساڈے ہنجو، دکھڑے، چیکاں، درد وفا، ہاسے ٹھٹھے لوکاں بھانے ہو گئے نیں۔ اسی سوکھے لکھاں لکھیاں توں، اسی سوکھے لکھاں لکھیاں توں، تیرے نال محبتاں رکھیاں توں۔ اسی سوکھے لکھاں لکھیاں توں، تیرے نال محبتاں رکھیاں توں۔ تیرا ہور کسے نال مل بہنا نہیں ویکھیا جاندا اکھیاں توں۔ کسے دلال کولوں گھٹ وی کی اے رلت اس دی، جو شامیں وعدہ کردا اے سویرے نال نہیں رلدا۔ اور بھلا ایہہ کچیاں کندھاں نے کیہڑا جرم کیتا اے؟ بھلا ایہہ کچیاں کندھاں نے کیہڑا جرم کیتا اے؟ سنیہا کاگ دا ایتھے بنیرے نال نہیں رلدا۔ سنیہا کاگ دا ایتھے بنیرے نال نہیں رلدا۔ ایہنوں آکھے قلم قبیلہ جی آیاں نوں، ایہدی شہرت ایہدے رولے اکھیوں اوہلے۔ تے شالا جیوے صدیاں تیکر ایہہ مر جانی۔ شالا جیوے صدیاں تیکر ایہہ مر جانی، سچ دے بوہے جیہڑی کھولے اکھیوں اوہلے۔ لبھدیاں لبھدیاں آٹا میرا چٹا ہو گیا جھاٹا۔ لبھدیاں لبھدیاں آٹا میرا چٹا ہو گیا جھاٹا۔ میں جنوں آٹا پچھنا، مینوں اوہو کہندا ٹاٹا۔ لبھدیاں لبھدیاں آٹا۔ میرے مولا، تیرے کم واہ سبحان اللہ، جو کرنا ہے کر کمال دینا ہے۔ کئی لبھدے لبھدے مر جاندے، گھر بیٹھیاں کئیاں جمال دینا ہے۔ تیرے کم واہ سبحان اللہ، جو کرنا ہے کر کمال دینا ہے۔ کئی لبھدے لبھدے مر جاندے، گھر بیٹھیاں کئیاں جمال دینا ہے۔ خالی کئیاں دی گود نوں کر دیویں، خالی کئیاں دی گود نوں کر دیویں، کئی ہون یتیم تے پال دینا ہے۔ اصغر منگدے کئی ذلیل ہو کے، بنا منگیاں کئیاں نوں مال دینا ہے۔ گل ایہہ پکی پیڈی اے، امب نہ لگن تھوہراں نال۔ گل ایہہ پکی پیڈی اے، امب نہ لگن تھوہراں نال۔ دکھ تے ڈاڈھا سی دلشاد، دکھ تے ڈاڈھا سی دلشاد، دڑ وٹ لئی اے زوراں نال۔ لارا نیاں دا ہوراں نال، وچوں چودھری چوراں نال۔ دکھیاں کولوں سکھ لبھدے ہو، دکھ ہوندا اے۔ دھپاں کولوں رکھ لبھدے ہو، دکھ ہوندا اے۔ تے چبڑ ورگا منہ لے کے تے رشتے لئی، چن دے ورگا مکھ لبھدے ہو، دکھ ہوندا اے۔ اوہدی میری گل ہو جاوے، کجھ طبیعت ول ہو جاوے۔ اوہنے میرا ہونا ای اے، اج ہو جاوے، کل ہو جاوے۔ پونڈ تے ڈالر کی کرنے جد ماہی ساڈے کول نہیں، پونڈ تے ڈالر کی کرنے جد ماہی ساڈے کول نہیں۔ مسی لونی کھا لاں گے پر ہور نہ ہن تڑفاؤ جے۔ کوئی تے میرے دل دی پچھے، کوئی تے میری سانجھ نوں آوے۔ کوئی تے میرے دل دی پچھے، کوئی تے میری سانجھ نوں آوے۔ لیکھاں دے نال لکن میٹی، لیکھاں دے نال لکن میٹی، ایویں ٹنڈدا پھرنا واں۔ کنڈیاں بھرے شہر دے وچ میں پھل پیا ونڈدا پھرنا واں۔ اوہدا لہوے نہ نشہ ندیم، اوہدا لہوے نہ نشہ ندیم، جس وی پیتی عشق دی بھنگ۔ سوئی دا نکا دنیا تنگ، بچ بچا کے ایتھوں لنگھ۔ نفرت نال اساڈی جنگ، پیار چنا تے پیار ہے چنگ۔ کجھ روز جوانی دی شہ اتے ایہہ گھوڑے یار دی گلی وچ ہنکدے رہے، بالاں وانگ فیر عدل حیات ساری، ایہہ ٹٹ گیا کھڈاؤنا تے ٹھنکدے رہے۔ میرے افکار سے حسن تصور، میرے افکار سے حسن تصور، میرے احساس سے دنیا منور، وہ شاہکار خدائے عز و جل ہوں، سلامی دیں جسے خورشید و اختر۔ خورشید و اختر۔ سنو میری صدائے عاشقانہ، محبت میں جنوں میرا فسانہ، محبت میں جنوں میرا فسانہ، میری نظروں میں سب انسان برابر، رفیقم ہے یہی میرا ترانہ۔ رمز دلاں دی کوئی نہ جانے، ایویں کردے نوکا ٹوکی، گل وچ پیندے پیار دے منکے، سادھو سادھو آکھن لوکی۔ ساڑ کے اکھاں سرمہ بناواں، ساڑ کے اکھاں سرمہ بناواں، تیرے نیناں نوں لشکاواں۔ ساڑ کے اکھاں سرمہ بناواں، تیرے نیناں نوں لشکاواں، تیریاں اکھاں اندر جگ نوں، جگ والے دی شان وکھاواں۔ میرے دل وچ آوے جد اوہ، ربا دل دلدل ہو جاوے، تے لس لس کردی دل دی دھرتی، لس لس کردی دل دی دھرتی، توں آویں جل تھل ہو جاوے، تے سب الماس میں چھڈ سکنی آں، سب الماس میں چھڈ سکنی آں، اوہ جے میرے ول ہو جاوے، تے اوہدی میری گل ہو جاوے، کجھ طبیعت ول ہو جاوے۔ شاعراں ادیباں دی آدر وچ اجیہے اکٹھ پنجاب ہاؤس دی پچھان ہون دے نال نال پنجابی ادب تے بولی دے ودھا لئی وڈا یوگدان ہے۔ کیمرہ ٹیم محمد فاروق تے حسیب بھٹی دے نال رضوان اصغر بٹ، بھلیکھا ٹی وی، لاہور۔